ओटिया टीलो वालों री कोई बात है, पहली एक कोई अपलंग करी थी, कोई घटना करी थी, वो बात है। जो पछे ये राजपूतों ने की कारण हो छोड़्या और कौकर छोड़्या। तो दौलतसिंह नो था सत्याया रा भाटी। भाटी साहब परण्या था बाड़मेर। तो ठकराणी बहुत समझदार, पतिव्रता, बहुत समझदार और पति पालन करे और ठाकरों री बड़ी सेवा करे ठाकर री। ठाकर बंधोणी आदमी, अमलदार, और होको पिए तो होको ही भर दे और बड़ी सेवाधारी। माथे एक समय हुई तो भाई रो बिया आयो। तो बिया माथे जावणो पड़तो, आगे तो मोटर बीजी बातें कोनी, डागों माथे जावता। तो ठाकर नो, भाई रो बिया है, तो आपों बिया माथे जायों। ठाकर कहयो, हूँ बंधोणी आदमी, म्हां कोई जीवन धक्का खाईजे कोनी, भों लंबी पड़ी है, भों हो कोकरी। और तू भी जा, बिया हजार आई, जा भाई। ये कहयो, नहीं, एकली तो हूँ जाऊँ कोनी। थोने छोड़ जाऊँ, लारे थोरी सेवा में कुण रहे, कुण करे? हूँ तो थोने हाथे ले जाई। और बिया 5 दिन, 10 दिन लागही, पाछा आ रहां, बीजो की। घोड़ा ठाकर ने हमझायो, ये बिया माथे, ऊँटों माथे, पेंडो ऊँटों रो जतो, डागों माथे गया बा। गया, वो पूगा, बीजे दिन जोन चढ़े। तो वो गया तो ठाकर तो कहे, मोटी हूँ इती वो खटलोड़ आयो। थे हमें मनो छुट्टी देवो, थे बैठो, थे बा जाओ, जोन परणाय राव हाले ने। ये तो हो ही नहीं सके। जोन में एड़ी भों है तो कहीं कोनी, ऊँटां माथे एक दिन बिचाळे थिया हो कठियों और बीजे दिन जाए रहसों, हालसों। ठाकर को चढ़िया जोन में भेळा। ठाकर रे की ये एड़ी ओट बैठोड़ी, वो अस्त्री को जाना जा वो है, अमल बीजो ये गोरो ना हो जो वो बैठोड़ी। ठाकर ने कहे भी जोन थोने ले जाए, अरे थे जोन हालो। ये कहे मोटी, हूँ तो माडी ही खटलोड़ पूगो डागों माथे, भों लंबी आयो और बड़े आगे, तो कहे मैं जोन हालणो पड़ी। तो ठाकर रे वो ये ओट बैठोड़ी जो को ठकरोणी चिलमियो बीजो भर दे जाणो उगे अमली। अब वो ठाकर ने बग्या जोन। जोन गया बा, जोन गया तो की हो? तो जोनें आगे तो 3 दिन, 4 दिन रुकती। जिस बींद ले जावता, वो जगह 3 रातें तो कट जावता। तो बीजो दिन हुओ, तीजो दिन हुओ, लारे कोई ये ओटी टीलो आळो कोई बाबो फिरतो आयो, तो फेरी फिरे। आए बड़ियो तो उआ कने की जादूखोरी घणी हुए, ओटी टीलो आळों कने। जादूखोरी आज होता, एड़ी घटनाओं करता। आयो जानो आयो तो आए उभो रियो को बना फेरी कराओ। तो ए ठकरोणी जो दौलतसिंह ने परणाई, ए बाहर उभी थी, का उणरी माँ कोई कपड़ा धोती, मैं ते कहे, बेटा तू ये बाबे ने फेरी करा भाई, हूँ एड़ा कपड़ा धोऊँ पड़ी। ये हिनोन कर वो समय बाल खुला और जो आई, हीही तेल री हाथ में और आए कर फेरी कराई। महाराज कहयो, हीही तेल दाड़ा री दे दो, हीही है ये तेल हूँ ही चोपड़ां के। हीही रे ले ये भू केड़ी दीनी, भाई की करियो, मूठ बाई भी। ये तो ओटी टीलो आळो आगो निकल गयो। ठकरोणी थोड़ी ताल पेट दुखाई रे, यूं जाओ, यूं जाओ करते करते ही खत्म हो गई। खत्म हुई जाना हमें की करे? तो उड़ा तो वो दिन, पहले के दिन तो जोन चढ़ गई भाई री। और बीजे दिन ये भाई घटना भी हुई, ठकरोणी खत्म भी हुई। खत्म हुई तो मरे पछे तो की करे, राखे, दे गया, संस्कार कर पाछा आया। तीजे दिन जोन री आई, जोन आई जाना जोन रे क्या गीत के गावणो बजावणो के ढोल के बीजो कहीं नहीं, आए उतरिया। वो घटना हुओड़ी, गीत गावे कौन? पूछो, ए की बात हुई? हमें ठाकर आ बैठो तो हमें ठाकर नो ये बात नहीं करे, अभी थानो परणाई जो की हुई, बात नहीं करे। बैठा हम जाए डोडा तो ये है कि मारी की हुओ, कोई कोद हरे, चाहे वो कहीं कोनी। तो कोई गीत राग नी, ढोल बजाया नी, कोई गावण बजावणो कहीं नी, यूं कौकर हुओ? हमें कहीं कहयो के हमें कहणो तो पड़े ही नी। ठाकर ने कहयो के म्हारो तो करम फूटो को थोरो ही फूट गयो के। की हुओ? के खत्म हो गई थोनो परणाई जो। खत्म यो कौकर हुई? कल ये दुखड़ो आयो तो और पेट दुखते दुखते ही खत्म हो गई। अच्छा, हम की करों? ओहो, बड़ो जुलम हुओ। हमें ठाकर अमूजोड़ो, रात तो कटी, दिन उगो जाना चढ़े ऊँटिए माथे पाछो। हमें म्हारे गाँव तो जाऊँ, बीजो की करों। चढ़ उड़े हाँ हुओ रवानो। तो एक बाडखो बिचे है, वो करे बाडखो पड़े, बाडखे देखा जो ऊँट माथे चढ़ोड़ो रस्ते हिते जावे। तो बाडखे तळाव माथे आयो, ऊँटियो जो वो आप चढ़ोड़ो जो वो है, ऊँट पानी पिए पड़्यो, चढ़ोड़ा पिए पड़्यो, ऊँटियो पिए वो है, मोहरी ढीली पड़ोड़ी, वो गुणती में लागोड़ो ठाकर तो, बेहुरी पड़ोड़ो, ये की हुओ की? ज्यां जोइए। काले तो मैं बिया माथे आया हता, आज हूँ एकलो जा रह्यो। तो महाराज वो बैठो हतो बाबो, उए बैठे बैठे दीठो हो हो, ये बात कोई काम एड़ो अब खूब बीतोड़ो है, एड़ी घटना होयोड़ी है। तो महाराज उए हेला करया, "है कौण है तू? लागे आलो, उरो आ।" उतरियो, उतर जा महाराज के नमस्कार कर बैठो। "आप के राव? अरे एड़ो उदास यार क्यों, मोळो क्यों करे तू?" तो मोळो की, ए बात बीती, हूँ तो हत्यार वहाँ डोलती के, नवे में जो भाटी हो, यहाँ बिया माथे गया हता, ठकराणी खत्म हो गई। हमें वो पाछो गाँव तो जाऊँ, बीजो की करूँ। ठकराणी खत्म हुई गाँव। तो ठकराणी खत्म परिया हुई है नहीं गाँव। तो एना मूठ बाय मारी है, ओटी टीलो आलो आयो है, उए ये मूठ बाई अर ये मारी भी। पण हमें तू हाले, ते में होए कईं हिम्मत तो तू जख झाले तो आपां एना आज पाछी एना जिंदी करिए। पछे ते में हिम्मत हुए तो आज लगो आपां लुक बैठा रहो। आधी रात रे समय वो आहे, झाड़ो दे एना उठा पाछे शमशान हूँ बाहर काढ़िए, जिंदी करिए। जिंदी करिए जाणा ते में आपणी हूँ बेही होती हूँ हद बांधी भी, आपां नजर बांधी देखे कोनी। और पछे वो तने इशारो देवा, उए समय तरवार ते कने है। हाँ, तू माथो उपाड़ी, माथो उपाड़ी तो धरती में माथो जाहे जाणा वो पाछो आ चिपिए वो। तो पछे कईं कह्यो माथो उए रो तू जे कब्जे कर तू धरती में ले र अलग कलाई, धड़ माथे पाछो नहीं आवण दे, तो पाप कटिए उए रो, नहीं जाणा आपां ने खत्म करी, एड़ो है। अच्छा, तो का थयो। जख झले, अरे हिम्मत होए तो हाल ए खेलो करो, नहीं होए तो ओ मैं हूँ विद्या में ऊंचो है। अरे आपां बेयां ने मारी। ये कोई हिम्मत री बात छोड़ दी। मैं है जको पाछो को तरवार में हूँ पूरण काट दी। अब वो ठाकर पाछो फोर्यो, ये बे गया, बा जे शमशान बणायोड़ो तो तलाव हतो पाहोड़ी। ओ जा र नजर बांध कर जगा बैठा, ए जगा वो आसी बाबो। तो इतनी बार हूँ हद बांधो, इतनी बार आपां ने देखे कोनी, भला कने बुरा, आपां ने देखे कोनी, नजर बांध है। हमें वो आहे रो, आधी रात रो आसी। आहे जको भूमका र माथे आपरी विद्या फेंकसी और ठकराणी विद्या रे मांय हूँ जिंदी करसी, जाणा बळसी, बासदे बळसी, धुओं निकळसी, धुओं निकळ बासदे बळसी, उए रे मांय हूँ प्रगट होसी। ठीक है, ए बैठा है अर कह्यो तो वोही समय हुई, बाबो आयो। अर शमशान माथे ये विद्या फेंकी, झाड़ उछलाई, अर बाहदे बळणो हरू, ओ धुओं उठ्यो। धुओं उठते उठते बाहदे बळ्यो, बाहदे र मांय हा प्रगट हुई। प्रगट हुई तो जेड़ी बाळी उड़ी काली हुई, जेड़ी की प्रगट हुई है ले, और ये वो तला र कपड़े आए जो ले आए, वो पाणी रे मांय फेंके, और उने सिनान कराणा हरू करया। तलाव में फेंकतो रियो, फेंकतो रियो, पेले तो काली हतो हरीर, पाछो हरीर जेड़ो हरीर बणतो आयो। बणतो, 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 बण रह्यो। अर हमें ये चींपट हतो जको बायो है। ये रड़ करी है। और बेखरो बायो है, मारो मते, मारे मते, तू कहे जो करी, मता मार तो मते, मार मते करया रे। हमें बाबे इहारो दियो ठाकर ना के परोटो पोयर तू तारी कर जाऊं देवी। जा ये तरवार बाई, माथो ये रुड़ी पाणी में गयो। पाणी में गयो र माथो उठ्यो पाछो आयो, बस पाछो आ चेप्यो। माथो चेप रह्यो, ये बेखरो इशारो दियो, भले की जो होई गए। बेखरो माथो उतार दे, खडो कोण माथो दे नीचा, माथो लात भी दीनी। मड़ो उठे करियो और अस्त्री प्रगट हुई, पाछी त्यार करी। तो हमें उए ने बाळ्योड़ो खरी हतो जो हमें त्यार भी हुई तो कपड़ो नी, जाणा आपरो कोई गाबो दीनो कोई बांध वो। हमें बाबो ही भेळो अर ठकराणी भेळी, डोलती के भेळा थे ने गया बा हाहरियां र घरे। घरे गया तो जिंदी कर ले गया। जिंदी ले गया जाणा वो गाबा गहणा घरे हता जिको बाड़ा पेराया। यों कयो ये बात की हुई, जाणा के यों कयो ओटी टीलो वालो आयो हतो कोई। हाँ। तो उवे ये मूठ बाय मारी हती और ये पाछी जिंदी भी करी। और उवे पाप म्हे कटार आया, पण हमें उवे दिन राजा वाली समय हती, कई पीढ़े हो गए। जाणा यहाँ पड़त गाती के ओटी टीलो आला ना, जेस देखो जेस यार खा बेटो। ये बदमाश है, ये मनखां में घात करे। उवे दिन राजपूत रो घर छोड़ायो। राजा ऑर्डर करियो, भई राजपूत जातियां ने फेरी मत कराया। तो अजे शमशाणिया है, वहाँ शमशाणां में ज रहे है। बीजी हर एक जात में मांगे है, राजपूत ना वो मांगे कोनी। ये ओटी टीलो आलो घटना करी। अर ये राजा के दिन कह्यो हतो, पण घोड़े ए ठाकर ना डोलती कहता, हत्यार ठाकर बाड़मेर परणिया। तो इतनी इयां घटना करी और उए न्याय तो करियो। और पाछा हाजा हो गया, उए पछे ए ओटी टीलो आला राजपूत रे घरे मंगण जावे कोनी, बंद करया।